लहसुन, आज तो लहसुन और धना की चटनी बांट के खम्मा। अरे भैया, लहसुन कई भाव दी? क्या भैया, लहसुन? लहसुन 600 रुपया किलो दी भैया। कई भैया, 600 रुपये किलो? और भैया, भिंडी? अच्छा, भिंडी? भिंडी 40 रुपया किलो भैया। अच्छा, 40 रुपये किलो है भिंडी और लहसुन 600 रुपये किलो। अरे रेंदो भैया, मैं तो नी ले रियो हूँ लहसुन वहसुन, मैं तो प्याज की चटनी से खा लूँ रोटी। अरे यो अरविंद भी बाजार करने आयो। क्यों रे अरविंद, कई करे? अरे अजय भाई, कई कर रियो? मैं यहाँ बाजार करने आयो और कई। अच्छा, बाजार करने आयो तो कित्ता रुपया लायो तू? अच्छा, पैसा? अजय भाई, 200 रुपया लेके आयो बस। अच्छा, 200 रुपया लायो? ला दे म्हारे 200 रुपया, मैं रख लूँ। अबे साले। अरे अजय भाई, म्हारा 200 रुपया तम रख लोगा तो मैं बाजार कस करूँगा? अरे तू घबराए क्यों? थारे जितनी सब्जी लेनी है नी, उतनी ले लिए, थारा पैसा मैं दूँगा। हाँ, तो फिर म्हारे कई दिक्कत, यहीं से टमाटर ले ला अपन। अरे यहाँ से कहाँ ले, मैं म्हारा हिसाब से सामान दियो रे थारे, म्हारी गेल चल। हाँ, हाँ, चलो। औरत तमारी, यो अजय आज फिर बाजार करने आगो। आज कहला का, केके चूनो लगा के जाएगो यो। अरे कई दुकड़े और क्यों बिचके, घबराए मती, आज थारे चूनो लगाने के लिए नी आयो मैं। तू तो या बता, ओ जितेंद्र की दुकान कहाँ है? अरे मैं उनके बहुत देर को ढूंढ रियो हूँ, बाजार में मिली नी रिया हुई। कई, जितेंद्र की दुकान ढूंढ रिया? अरे कई उनसे तमारी दुश्मनी हो गई कई? दुश्मनी? अरे जितेंद्र से तो म्हारी बहुत करड़ी दुश्मनी हो गई है। तू तो या बताओ कि दुकान कहाँ है? और जितेंद्र की दुकान वो आगे वहाँ सामने वो। अच्छा। बस तो आज तो जितेंद्र की खैर नी है। चल अरविंद। अरे अजय भाई, म्हारे तो तमारो राग समझ में नी आवे, तम कर कई रिया हो यार। अरे थारे उसे कई करना यार, थारे सब्जी लेनी है, सब्जी दिवा दूँगा मैं, चल। हाँ, चलो। बस। और जितेंद्र, बढ़िया? हाँ भैया, बढ़िया है नी। और कई दे दूँ सब्जी में? अच्छा भैया, तो भैया करेला कई भाव दिया? करेला 60 रुपए किलो। ठीक है भैया, एक काम करो, दो जगह आधा आधा किलो कर दो। ठीक है भैया। अरे जितेंद्र, म्हारी बात मानो, इनके रोके सब्जी मत दो, तमें चूनो लगाने आया है। अरे तू जा यार, था दुकान पे जाके बैठे नी। पछताओगा, मान जाओ। अरे तू जा यार। ये लो भैया, और बोलो। और भैया, आधा आधा किलो भाटा कर दो दो जगह। ठीक है भैया। ये लो भैया, तमारा आधा आधा किलो भाटा भी हो गया, और बोलो। और भैया, सब्जी वाली गाजर दे दो आधा आधा किलो। ठीक है भैया। ये लो भैया, सब्जी वाली गाजर हो गई आधा आधा किलो, और बोलो। बस भैया, अब कई भी नी चाहिए, इनके पॉलीथीन में रख दो। ये पकड़ जो भैया, ये और रख लीजो। तम दोई का 100-100 रुपया हो गया है। अच्छा भैया, 100-100 रुपया यानी कि 200 रुपया। ये लो भैया, अब हम जाएं? अरे रुको भैया। अरे भैया, या कई, या तो लसन है। तमारा दोई का तो 200 रुपया हुआ नी। अरे भैया, तम म्हारे या बताओ, आज लसन को भाव कई है? 600 रुपया किलो। और आज से 3 महीना पहला कई थो? 300 रुपया किलो। और आने वाला 3 महीना बाद कितनो हो जाएगो? 1000। अरे तो भैया, 1000 रुपया का लसन का भाव से ही नी, लसन का कितना पैसा होगा? 200 रुपया। बस तो और कई, धर लो ही 200 रुपया तमारा कने। चल रे अरविंद। अबे साले। बात तो सही है। अरे बाप की सोना, विशाल ने सही की थी कि लोगों तमारा चूनो लगा के जाएगा। असा असा लोगों भी आ बाजार में यार।